بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Вай гӀурбан бетта чухь, езача хана чухь гӀурбаш деш, мархаш кхоабаш ма дий вай, хинна ма хиннадий вай. ХӀанз Маккара нах цӀа уха ха а я вай, Дала хьажол къоабал долда. Дала Ӏумрат къоабал долда цар. Дала могаш-маьрша цӀенах тохалда уж массаварг. Цига ваха воацачунна Дала цига ваха иман, товфикъ лолда. ЦӀаьхха цхьа моттиг я вай теркал е езаш. Вай бусалба наха укх бетта чухь белгалъяккха езаш. МалагӀа я из? Вайна гарга а, лерхӀаме а йолаш, вай цунна тӀехьа дукха уйла е езаш, вай къахьега дезаш. МалагӀа моттиг я? Вай массаволча цӀагӀара дезалхо деша водаш йола ха я ер. Бусалба дешар дешаш бараш, са а леӀа хӀанз хьужаренаш дӀайолалуш, вешта деша ухаш бола нах а хӀанз деша баха, шоай дешар дӀадоладаь ха я ер. ТӀаккха из дешар а, Ӏилма а Далла гарга мел деза да из, мел доккха да из. Из Ӏилма лахар Дала вайна могадаь хилар. ЦӀагӀара кийчдеш вай дӀаухийташ дола бераш, уж бахьанце вай царга Ӏилма лохийте, цар дешар Ӏомадой, царна хоза гӀулакх вай хьехе, из тарбиятах долаш дола хӀама, из моттиг а вай хьалелайой, Дала вайна маьл лургболаш, уж вай дезал даькъала хургболаш, хӀаране ший-ший хьаьнал рузкъа хьалаха ховргдолаш, хьарам чура юхакхета а ховргдолаш, дина оагӀорахьа дар а, дунен оагӀорахьа дола Ӏилма а Ӏомаде адам а дӀадолалуш йола ха я сентябрь бутт. Дала царех беркат доаккхалда вайна. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إذا أراد الله بعبد, лаьна Дала дика де, خيرا, дика де лайча, فقهه في الدين, Дала дингахьа кхетам лу цунна, йоах. Дингахьа факъихӀ ву из, кхетам лу цунна. وألهمه رشده, нийсвалар Дала дага тосс цунна, йоах. Сага Дала дика де лайча, дингахьа дин кхетам лу, дин довзийт цунна, дин Ӏомадайт цунга, йоах. ЦӀаькханахьа Элчан хьадис да хьадена, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا, Дала сага дика де лайча, يفقهه في الدين, дингахьа факъихӀ ву из, дин кхетам лу цунна, дин довзийт цунга, дин Ӏомадайт цунга. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما, Ӏилма лаха наькъа чухь из чувеллача, из Ӏилма лохаш болча наькъа тӀехьа веллача, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Дала ялсмала бодаш бола никъ атта бу цунна, йоах. Ялсмала бодаш бола никъ атта бу цунна. وإن الملائكة, малейкаш, لتضع أجنحتها لطالب العلم, Ӏилма лохаш волча сага малейкаша шоай тӀамаш ӀокӀалдехк хьона, йоах, цар ког Ӏомал ловзача хана. رضا بما يصنع, цар хьадеш долча хӀаманна раьза а долаш, шоай тӀамаш царна кӀал Ӏодехк хьона цар. وإن العالم, Ӏалам саг, ليستغفر له, цунна гешт дар дех хьона, من في السماوات, сигаленашка долчар, ومن في الأرض, лаьттанашка долча ахӀлано, حتى الحيتان في الماء, хи чура чӀаьро кхаметтале. وفضل العالم على العابد, Ӏалам саг, Ӏилма лахача Ӏалам сага Далла гӀулакх деш волча сага юхе из веза хилар, аьннад пайхамаро, كفضل القمر على سائر الكواكب, кхыча седкъашта юхе бутт сийрда хиларах, беза хиларах тарра иштта ва хьона из. وإن العلماء, Ӏалам нах, ورثة الأنبياء, пайхамарий варисаш ба уж, аьнна, пайхамаро иштта белгалдаьккхад из. ТӀаккха вайна тӀехьа да вай дезалга Ӏилма Ӏомадайтар. Эггара дезагӀа дола Ӏилма, шийгахьа шеко йоацаш, Къуръан, пайхамара хьадис, тафсир, бусалба дешара Ӏилма да. Амма бакъда вож Ӏилмаш а Дала Ӏомаде бокъо еннай вайна. Ӏомаде дезаш, вайна ха дезаш да. Тахан вайцига вай лораш ца хуле, малав вайна дарба де дезар? Тахан лаьтта дӀадувш, лаьттаца болх беш бола нах вай ца хуле, малав вайна из болх бергбар? Иштта цӀа дерзац дале, моллагӀа долаш дола тахан дунен говзалаш, заводе болх берзац дале, е кхычахьа фабрике болх берзац дале, моллагӀа уж белхаш хьаде ха а ховш, наха дийша ца хилча, тӀаккха цох шийна хьаьнала рузкъа хьалаха, шийна болх моттиге аьттув баргбац. Бусалба дино лаха йоах из. Лаха йоах, деша йоах. Тахан математика ца ховш вола саг, тахан вай дезалхо математика ховш из веце, фу дергда цо? Балха вахача шийна хьа фу доагӀа ховргда мичад цунна. ЖамаӀатаца хье ламазе воагӀача хана хьай дезалхо хьа а воаве, ламаз дайта. ЦӀагӀа долча хана цӀагӀа жамаӀат ламаз лоаттаде. Барт ийгӀа бале цӀагӀа, барт тоабергбола хӀама да цӀагӀа жамаӀатаца ламаз лоаттадой. Кхалсаги маӀасаги цӀагӀа барт беце, цар жамаӀат ламаз цхьана деш бале, барт совбаргба цар, йоах, барт хургба цар. Дезала юкъе барт совбаргба. Ламаз даьчул тӀехьагӀа цо тахан фу даьд ала, кхоана фу де дезаш ва хьо ала, тахан Ӏомадаьр малагӀа да Ӏа, учитело фу йоах ала. ТӀаккха дукха дезаш багӀа дераш ба, цу учитело фу йоах ца ховш, е цар фу дувц ца ховш. Вай институте, школе баьнначул тӀехьагӀа институте багӀа вай кегий нах, мехкарий, дӀаухаш мел вола саг, дукхагӀа вола саг портфель бе болаш вац, е кинашка бе долаш вац, е тетрадь бе долаш вац. Фу Ӏомадергда саго? Йисте ваьнна, цу лорах фу хургда? Цунна операци яйта вухьарг мича ва саг? Цо хьадаь цӀа фу хургда? Цо бала никъ фу хургда? Боккъала а хьал, из институте вай бераш вӀашагӀдетталуш йола моттиг я. Кегий нахи мехкарий, эггара цар дунен чу хозагӀа йола хан чу вӀашагӀбетталу уж, Ӏехабала гарга ба уж. ТӀаккха дешаш боацаш мукъаш дӀабатаре, цар дикадар Ӏомадергдац. Хьо эзар сага хьехам бе цига дӀачувахача, цу юкъе хьахетаргахьа, сона ховргахьа, сона бӀарга ца гуш, цар къайлагӀа уж портфелаш мича леладу мича хов сона, тетрадь бе доаллаш цу юкъе ткъаь итт саг хиласкх. Хьа хьоашалгӀа, цхьа зӀамига тетрадь хул, цу тӀа язъяь математика, цу тӀа русский, масса урок цхьан тетраде да. ТӀаккха портфель хилийта, деша дӀаводаш вале, массаза учителаш царга гӀаръяь баб мичаб, портфель хилийта, кинашка мичад ала, дешаш моттиг яле, цу хӀамана вай из ца хоттий даргдолаш дац из. Нагахьа санна укх мехка вай даха дохке, къам долаш наха тара вай даха дохке, вайна дийша нах беза, хьаькъал долаш нах беза. ТӀаккха цу дешарца вай къа ца хьеге, вай болх меттабоагӀаргбац. Дала вай дезала беркат доаккхалда вайна. Дала ше дӀа мел ваха саг, деша мел ваха саг пайда бахьаш чува, Дала иман, товфикъ лолда цунна. Цу гӀулакха къахьегаргдолаш, оаш къахьегаргдац яхац аз, амма бакъда кхы дика къахьегаргдар вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. الحمد لله الذي يمن على من يشاء بالأولاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, قوا أنفسكم, шоай дегӀамаш лораде, وأهليكم, шоай цӀен нах лорабе, шоай ахӀл лорабе, نارا, жожагӀатенах, وقودها الناس والحجارة, хьаллотаеш йола жожагӀате адамагӀеи кхерагӀеи хьаллотаергйолча. Цу жожагӀатенах шоай дегӀамаш лораде, шоай дезал, шоай цӀен нах лорабе, йоах. عن ابن عباس, дийцад-кх цу аята маӀангахьа: اعملوا بطاعة الله. Цу аято фу йоах аьлча, Ибн Ӏаббаса йоах: Далла мутӀахьа хиларца Ӏамал е. واتقوا معاصي الله, Далла Ӏаьса хиларах лорале, кхера. ومروا أولادكم, шоай дезалга амар де яха маӀан да цун, йоах цо, بامتثال الأوامر, Даьла амарна мутӀахьа хила, аьнна, واجتناب النواهي, Дала ма де яхаш долча хӀаманна гаьна бовла, аьнна. فذلكم, из хӀама оаш хьадой, وقايتهم من النار, жожагӀатенах шо лорадеш дола хӀама да из, аьнна. وعن علي كرم الله وجهه قال في معناها, Ӏаьлас аьннад цу аята маӀан деш: علموا أنفسكم, Дала яхар фуд хой шоана, шоай дегӀамашта Ӏомаделаш, وأهليكم, шоай цӀен наха Ӏомаделаш, الخير, дика хӀама Ӏомаделаш яха маӀан да цун, аьнна. وأدبوهم, царна гӀулакх Ӏомаделаш яха маӀан да шоана цу аятах лораяь, аьннад цо. فالآية, из аят, تدل, тӀанийсвеш да, على أنه مطلوب من الإنسان, адама декхаре хилар хьахайташ да из аят, أن يعمل بما يبعده ويبعد أهله من النار. Хье а, хьай дезала а жожагӀатенах гаьнабергболаш дола хӀама хьога хьаде, йоах цу аято, аьнна, иштта маӀан техад цо. عباد الله, إن مهمة الأولاد, дезала болх, цу дезалца хила дезаш дола хӀама, مهمة عظيمة, чӀоагӀа вай лерхӀам бе безаш, чӀоагӀа долаш дола хӀамах хӀама да из. يجب على الآباء, даьшта тӀехьа важиб да-кх, أن يحسبوا لها حسابها, чӀоагӀа цу балха хьисап цар дер, цу моттиге цар теркам бер. خصوصا في هذا الزمان, къаьстта укх заман чухь цу дезала болх чӀоагӀа теркал де дезаш да. الذي, зама я-кх ер, تلاطمت فيه أمواج الفتن. Фитанаш да, форда тӀара хьайоагӀаш йола толгӀенаш санна, фитан толгӀенаш адамна тӀаухаш йола зама я ер, къаьстта укх замангахьа ший дезала болх чӀоагӀа теркам беш хила веза да. وكثرت فيه دواعي الفساد, адамна юкъе бохам боахаш дола хӀамаш кхайкадеш, из кхайкарал дукха долаш йола зама я ер. حتى صار الأب مع أولاده, да ший дезалца санна тара хиннав из, بمثابة راعي الغنم, жега воалаш вола, жа доажадеш вола сага тара ва из, في أرض السباع, оакхарий долча лаьтта, дукха оакхарий долча метте жа доажаде вахача сага тара ва. إن غفل عنها, из гӀапал хинна, из жа цо теркал ца деш дитача, из жа берзо цу сахьате ка а техе дӀахьо, из санна зама я хьона дезал болаш волча даьна ер. Цудухьа вай дезала теркам чӀоагӀа бе беза. إن عناية الإسلام, бусалба дино яхаш бола теркам мича хана хьабоалу? بتربية الأولاد, дезал хьакхебарца, царна дика хӀама дарца. Из геттара Ӏурехь хьабоалаш ба из. حيث يشرع للرجل أن يختار الزوجة الصالحة, къонахчо саг йоалаеш хилча, дезал хургболаш ваха аьнна шийна саг йоалаеш хилча, эггара хьалха цигара хьаволавала веза из. Из кхалсаг харжа еза цо, ذات الدين, дин долаш, والأخلاق الفاضلة, хоза гӀулакх долаш йола кхалсаг харжа еза цо, цигара хьадоалургда цунна дика дезала хӀама. ХӀана аьлча, لأنها إذا كانت صالحة, из кхалсаг цӀена Ӏамал еш хилча, صارت عونا للأب على تربية الأولاد, из дезал дика хьакхебара цу даьна гӀо де новкъост хул, из кхалсаг дика хилча. ШоллагӀа, шийна дезалхо рузкъ далаш Дала дезалхо хьавича, суннат да моллал кхайкар, في أذنه اليمنى, аьтта лерга чу моллал кхайкаргва из. ويقيم الصلاة, къамат дергда цо, في أذنه اليسرى, аьрда лерга чу. ХӀана аьлча хьадисаш хьадаьхкад иштта болх бе аьнна. Цунгахь долаш дола хьикмат сенна да аьлча, ليكون أول ما يسمع المولود, цу бера эггара хьалха дӀахозаш дола хӀама, كلمات الأذان, Даьла цӀи йоаккхаш, моллал кхайкаш дола дош цунна хозаргдолаш. وتكون دعوة المولود, берага долаш дола даӀват, إلى دين الإسلام, бусалба дина из тӀадара из бер, سابقة على دعوة الشيطان, шайтӀано деш дола кхайкарал, дина кхайкарал хьалхадаргдолаш, аьтта лерга чу моллал кхайка, аьрда лерга чу къамат де цунна. ТӀаккха Ӏакъд дар дезалхочоа. والحكمة في ذلك, цунгахь долаш дола хьикмат, أنها قربان, Далла дӀагарга вахар да из Ӏакъд луш дар. يتقرب بها إلى الله, Далла дӀагарга водаш, عن المولود, хьай бера тӀера хургда-кх из. في أول خروجه إلى الدنيا, эггара хьалха из дунен чу ваьннача хана, цу хьа дезалхочун Даьлацара гаргало тоалургйолаш, хьай Даьлацара гаргало тоалургйолаш Ӏакъд дар. عباد الله, كما أن للأب حقا على ولده. Из дезалхо воккха хилча, дас оал: «Са хьакъ хьадала дезаш ва хьо». Из аларах тара: «وللولد حق على أبيه», да ва шоана дезалхочун хьакъ дӀадала дезаш. Из дезалхо зӀамига волча хана цунна доагӀаш дола гӀулакх леладе дезаш, дино яхача беса да ва эггара хьалха декхаре вар. Цхьаболча Ӏаламнаха йоах, лакха волча Дала سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, يسأل الوالد, кхоана доагӀаргдола къематди хьаэттача, даьгеи наьнагеи хоаттаргда, عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الولد عن والده. Да-нана хатталехь хьалха даьга-наьнага хоаттаргда дезалца цар леладаь долаш дола хӀама. Ший де дезаш дола хӀама хьадарий аьнна. Дала Къуръан тӀа йоах: «يوصيكم الله في أولادكم». Дала васкет ду шуга шоай дезалгахь, цу дезала де дезаш дола гӀулакх, царна хьеха дезаш дола хӀама, царна Ӏомаде дезаш долча хӀамангахьа вай сомалургйолаш, вай из хьадергдолаш Дала васкет даь амар ду вайга Къуръан тӀа. Вай пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «اعدلوا بين أولادكم», шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш. «فمن أهمل تعليم ولده», ший дезалхочоа хӀама даӀомадара кӀоадо яь саг, цунна пайда бергболаш дола хӀама даӀома ца деш кӀоадо цо йича, «فقد أساء إليه», цу ший дезалхочоа во даь саг ва из. «غاية الإساءة», чӀоагӀа во даь ва из. «وأكثر الأولاد», дукхагӀа бола дезал, «إنما جاءهم الفساد», дукхагӀа бола дезал бохам болаш долча воча хӀаманга баьхкаб хьона, «بسبب إهمال الآباء», даьша яь йола кӀоадо бахьанца. «وترك تعليمهم», царна Ӏомаде дезаш дола хӀама, ламазаца, мархаца, кхыдолаш дола гӀулакхаш, дика хӀама даӀома ца деш, цу даьша яь кӀоадо бахьанца дукхагӀа бола дезал цу бохамага, воча хӀаманга боагӀа боахаш ва. «فيجب على وليه», сага тӀаэтта волаш вола саг, да вале, да хилва из, да веце, даь-да вале, даь-воша вале, из саг гаьнаваккхар, «أن يجنبه مجالس اللهو». Хьай дезалашта доал де деза Ӏа, цхьа сакъердаме воча моттигех лораве веза Ӏа из. «والباطل», дийха хӀама долча моттигера дӀаваккха веза Ӏа из. «وسماع الفحش», ирча къамаьлаш, ирча хӀамаш хозача меттера дӀаваккха веза Ӏа из. Гаьнаваккха веза Ӏа из сенна? «الخيانة», тийшача балха, «والكذب», оапаш цун хоза боацаш, «والكسل», хӀама хьадеш воацаш, цхьаккха мекъа а венна, пайда а воацаш, из хургвоацаш. «فإن الكسل», хӀама хьа ца дайташ, дезалхо во Ӏомавар, цунах хьадоалаш дар фуд? «عواقب سوء», балха тӀехье во хул шоана цун. «وللتعب», Ӏа хьай дезалхочунга къахьегийте, Ӏа цунга болх байташ хуле, Ӏа цунга дешийташ хуле. «والجد», таӀаб, «عواقب حميدة», тӀехьагӀа Ӏа хоастам бергболаш йола дикагӀа йола оагӀув дезалгашка хьагучаяргья хьона. «ويجنبه الشهوات الضارة», сага зе деш долаш долча марзонна гаьнаваккха веза Ӏа из. ХӀана аьлча Ӏа цунах цун моттиг елча, талх из. Цул тӀехьагӀа юха тоаве, «يصعب إصلاحه», юха тоаве хьо эттача, тоалуц хьона из. Цхьаболаш бола дай шоай дезалашта рузкъаш дӀа а телаш, дов деш ва, къамаьл деш ва из, Ӏа хӀама да ма аьллинге, «أنه يكرمه بذلك», цу рузкъашца, цу совгӀаташца сай воӀ лерхӀа воал со яхаш. «وهو قد أهانه», ший воӀ сийсаз воаккхаш ва из. «ويزعم أنه قد رحمه», цунах къахетам ба яхе, амма бакъда тӀехьа тӀайоагӀача хана ший дезалхо сийсаз воаккх цо. Цудухьа даьна тӀехьа да: «أن يمنع ولده من قرناء السوء», воча новкъостах ший воӀ лораве веза цо. «ومخالطة أهل الفساد», наха юкъе бохам боахаш болча нахах ший дезалхо лораве веза цо. Элчано ма йоахий, صلى الله عليه وسلم: «مروا أولادكم», шоай дезалашка васкет делаш, «بالصلاة», ламаз де аьнна, «لسبع», 7 шу даьлча, «واضربوهم», царна, цар ламаз хьаде ца туге, етташ ламаз хьадайталаш, «عليها لعشر», 10 шу даьнначул тӀехьагӀа. «وفرقوا بينهم في المضاجع», бийша бадача метте кӀаьнкаш, жиӀигаш бале, вӀаший къоастабелаш, аьнна, Элчан васкет да. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу хьадисаца даь масъул баьб дезалхошта ламаз Ӏомадергдолаш, ламаз хьадайта: «علموهم كيف يتطهرون وكيف يصلون», ламаз мишта де деза, ламаз мишта эца деза, марха кхабар мишта хила деза, гӀулакх мишта хила деза яхаш, цу хьадисаца даь Дала хоаттаме оттабеш ба дезалашта хьалхашка. «فأرشدوهم إلى قراءة الكتب النافعة», адамна пайда беш дола Къуръан дешарца, пайдане долаш дола хӀама дешарца шоай дезал Ӏомабелаш, йоах. «وإذا كنتم لا تعرفون المفيد», малагӀчо пайда бергба ховш деце, из дезалхо хьай безам бар хьалха аьнна вут ца вуташ, «فاسألوا أهل العلم», Ӏилма ахӀлошка хатталаш, Ӏаламнахага дӀахатталаш, ший дезалхо нагахьа санна шийна кхетаве ца хой, хӀара юрта имам ва, дийша Ӏаламнах ба, хьуженаш я, дӀахоатташ моттиг хьанийсъелаш, йоах. Цул совгӀа вай дезал дагалоацаш дуӀаш де деза вай. «ادعوا الله», Даьлага кхайка, йоах вайга, вай дезал тоабергболаш, нийслургболаш, «كما دعا إبراهيم الخليل», Даьла доттагӀа волаш вола ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цо фу аьннад: «رب هب لي», Веза Даьла, сона совгӀата валахь, «من الصالحين», цӀена Ӏамал еш вола дезалхо валахь сона, яхаш, Даьлага кхайкаш хиннав из. ЦӀаькханахьа: «رب اجعلني مقيم الصلاة», «رب اجعلني», со велахь, Веза Даьла, «مقيم الصلاة», ламаз деш велахь со, ламаз оттадеш, «ومن ذريتي», са зурриятах белахь, Веза Даьла, яхаш, дуӀа деш хиннав из. Закария пайхамаро дуӀа деш хиннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «رب هب لي من لدنك ذرية طيبة», Веза Даьла, хьайна гаргара цӀена зуррият далахь сона, яхаш. Иштта, «هذه دعوات الأنبياء», пайхамараш боллашехь, пайхамарий дезал боллашехь, хӀаьта а пайхамараш шоай дезал бехаш хиннаб. «فاقتدوا بهم في ذلك», пайхамараш шоай дезалаш бийха хилча, вай малашта, вай Даьлагара вай дезал бийха беза, уж тоалургболаш, уж дика хургболаш. «إن الولد الصالح», вай уж бийхе, вай царех нах хьабой, «ينفع والده حيا وميتا», дийна волча хана вайна пайда бергба цар, венначул тӀехьагӀа пайда бу цар. ХӀана аьлча, Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إذا مات ابن آدم», Адамах хьаваьнна саг велча, «انقطع عمله إلا من ثلاث», кхо хӀама мел доацар дӀахад цунах: «صدقة جارية», лелаш дола сагӀа мел доацар, е Ӏилма мел доацар, кхоалагӀа аьннар малагӀа ва: «أو ولد صالح يدعو له», цӀена Ӏамал еш цо йихье вита вола дезалхо мел воацар. «إن الأولاد», дезал, «إما أن يكون نعمة», ниӀмат да шоана из, йоах, «على والدهم», шоай даьна доккха ниӀмат да-кх дезалхо хилар, «أو نقمة», е бала болаш йоккха сагото я шоана из, йоах. Цхьа оагӀув ниӀмат долаш доккха дика хила йиш я дезалхо, шоллагӀа оагӀув теркалйича, боккха бала хила йиш я дезалхо бахьанца. «ولذلك», цудухьа ши, «أسباب أهمها», из дезалхо бала хургбоацаш, из доккха совгӀат хургдолаш, бахьанех бахьан малагӀа да: «التربية», Ӏа хьай дезалхо кхевар да. Ӏа хьай дезалхо дика хьакхевой, тӀаккха хьа дезалхочох доккха ниӀмат хьона хургда, дийна волаш хургда, велача а хургда, хьа гаргарча наха а хургда, хьа юртарча наха а хургда, мехка бусалба наха а хургда. Амма бакъда, из дезалхо Ӏа мо Ӏомалой, е Ӏа из вите нагахь санна, из мо хуле, хьона боккха бала бу Ӏа, наха боккха бала бу Ӏа. Кхоана доагӀаргдолча къемата дийнахьа уж дезалхо бахьанца Дала хоаттаме оттавергва хьо. Дала вай дезал нийсбе, уж бакъахьа баха, воаш бакъахьа дала, нийса дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.